नाजरीन, के ज्ञान सै थारा? हम लेके आए सां आज एक इस्लाही ड्रामा हरियाणवी में, कौम का रोला। और इस वक्त कौम का रोला मुकाण वास्ते चौधरी निजामुद्दीन साहब अपने डेरे के ऊपर बैठे हैं और चौधरी निजामुद्दीन के डेरा से ही ये कहाणी स्टार्ट होवेगी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। और चौधरी साहब, क्या हाल है? निजामुद्दीन साहब। अल्लाह का शुक्र है। आप सुनाओ, सब खैर खैरियत है? ठीक ठाक हो? ठीक है। मजे में? तबीयत ठीक है? अल्लाह का करम है। खैरियत से हो? तशरीफ रखो, बैठो। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। भाई चौधरी नंबरदार, क्या हाल है? ठीक ठाक है? के ज्ञान सै? अल्लाह का शुक्र है, तै सुना। और राजी रोजी है भाई? अल्लाह का शुक्र है, मान लो। मेरा नाम भाई सलामुद्दीन है। क्या हाल है फौजी साहब, ठीक ठाक है? शुक्र अल्लाह का। और भाई, तू सुना? अल्लाह का शुक्र है, तै सुना, ठीक ठाक है? निजामुद्दीन भाई, कुछ बूढ़ा सा हो गया भाई चौधरी। वक्त ने मार लिए भाई। क्यों रे, के ज्ञान होया भाई? बस, घणे रोले हैं। भाई, कुछ दुनियादारी में पड़ गया तू। हाँ, दुनियादारी तो निभानी पड़ा है मेरा भाई। हैं? हाँ, दुनियादारी निभानी पड़ा है। अच्छा। हाँ, बैठो। अच्छा। अरे अरे, सेठ भी आ रहा के? सारा, सारा। हमामुद्दीन? सही। भाई, क्या हाल है? के ज्ञान सै? ठीक ठाक है? बड़ा अल्लाह का करम है भाई, तू सुना, सब खैर खैरियत है? शुक्र अल्लाह का। दे खबर, तूड़ी ताड़ी की के खबर है? के हिसाब है कणक कुणक, फुट्टी फाट्टी? बस, तेरी दुआ तै बड़ा अच्छा चल रहा है काम भाई। हैं? बड़ा अच्छा काम चल रहा है। अरे, ये जितने भी बेचारे किसान मजारे आड़े, हाँ भाई। ये रात ना पानी देवां। जी भाई। है भाई, दिन मा जाके बेचारे ये गर्मी मा, सर्दी मा, रात में मेहनत करां। हाँ भाई। बड़ी मुश्किल तै फसल तैयार होवा। हाँ भाई। कड़ी गन्ना त्यार होवा, कड़ी कपास त्यार होवा, कड़ी गेहूं गंदम। ऐसी बात, बैठ, बोलो। जा भाई, बैठ जा। हैं? बैठ के बात करना। अच्छा जी, मेहरबानी। बैठ के बात कर लो। ना, ऐसी बात कोनी भाई। हैं? ना, ऐसी बात कोनी। ना भाई, हमने तो सुणन में आई कि काफी हिसाब किताब ओला बोला है। खाद, बाण, बीज, बस इसी चक्कर मा रह गए जमींदार तो बेचारे। है भाई चौधरी? इसे तरह। हैं? इसे तरह। भाई, तो हमना भी तो खाणा कमाणा, हम बाहर के मुल्क मा काम करां, बाहर के मुल्क मा भेजां, थारा ही नाम बड़ा होगा ना भाई, किसानां का नाम बड़ा होगा। बाहर कौन कौन भेज दिया थमने? बहुत भेजे हैं, बहुत छोरे भेज रहे थे। कौन कौन भेजा भाई? इस्लाम भेज्या, खलील भेज्या, मुरसलीन भेज्या, और बहुत सारे नाम आ, कितने नाम बताऊं तमने? टीटू तो कोनी भेजा थमने? वो थोड़ा सा कम पढ़े हुआ था छोरा। हैं? कम पढ़े हुआ छोरा था। ना रुस्तम भेज्या? हाँ। हैं? ना खम्मण भेज्या? रुस्तम न्यू नहीं भेजा, वो लड़ा लोगां गेल। क्यों, उसने के लड़ाई कर दी भाई? बस इस तरह ही, हाँ, थोड़ा सा दिमाग ठीक कोनी। पेट्रोल पंप कितने लगवाए तन्ना? दो लगवाए भाई। दो ही लग? हाँ। अरे, पिछले साल तो छह थे, चार बेच खाए? हाँ, वो बेच दिए, नुकसान तो हो गया था ना थोड़ा सा। अच्छा, अच्छा। क्या था भाई, के सैलाब सलूब आ गया था? बस न्यू ही होवा बिजनेस, मतलब फिर न्यू ही होवा। अच्छा, फिर मैंने एक और बात सुनी थी भाई। जी। कि ये घणखरे जमींदार खाद भी ले जां, बीज भी ले जां, बाण भी ले जां। हाँ भाई। हैं? हाँ। और जिब फसल त्यार हो, बेच के कड़ी होर आ जां, काफी नुकसान हो गया भाई आढ़तियों ने, ये भी सुनी मन्ना बात। नहीं, बात सच्ची है। हैं? बात सच्ची है। कुछ न्यू तो नहीं टूट गया सेठ? बस के करां, लोगां ना समझांदे फिर, हाँ, लोग समझते कोनी। हैं? लोग समझते कोनी। ना भाई, देखो, गलती तो होवा चौधरी दोनों कान्नी की। हैं? देखो, कुछ जमींदारों की भी गलती है, कुछ ये जो खाद बीज बेचां, इनकी भी गलती है। चौधरी साहब, मैं एक काम और भी तो कर रहया हूँ ना, छोरयां ना बाहर मुल्कां मा कामां मा लुआ रहया, किसी ना चौकीदारी मा लुआ रहया, किसी ना रेहड़ियां लुआ के दे रहया। अमेरिका कितने भेजे भाई तन्ना? 8-10 भेज लिए भाई। एक लोग 8-10 भेजे? हाँ। वो उस गांव में एक पता नहीं बहुत बड़ा सेठ था एक, फिर शहर में बिक गया, उसने तो भाई हजारों के हिसाब में भेज रहा दुनिया में, तो तू वही खड़ा है, बोले तेरा काटा तो। उसने भेज दिए होवेंगे भाई, उसके ताल्लुकात कुछ ज्यादा होवेंगे। अच्छा। मेरे थोड़े होंगे। कोई तो भेजे। चौधरी साहब। कोई तो भेजे भाई। तै बिजनेसमैन आदमी है, तन्ने तो ज्यादा बच्चे लगवाने। रोना तो नहीं करना वैसे। अच्छा। जी। बात सुन भाई, यो कुवैत मा कितने भेजे तन्ना? कुवैत मा तै छह सात छोरे भेज दिए। अरे सरपंच, बैठा सै के? ठाकुर साहब, ठाकुर साहब, आइए। ओ, ठाकुर साहब, बैठिए साहब। आज तो भाई थमना, सरपंच जी, माशाल्लाह, माशाल्लाह। अरे माशाल्लाह, माशाल्लाह। खैरियत से हो? हाँ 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 हाँ, निजामुद्दीन। के ज्ञान है सरपंच? अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक। ठीक ठाक सै। आप सुनाओ। हाँ, मैं एमएलए सुधार साहब। अपना भाई राव फरमान ठाकुर। ठाकुर, बैठो, तशरीफ रखो। अरे भाई, बात सुन। भाई। हाँ, के बात चाल रही थी सरपंच? भाई, बात के चाल रही थी? भाई। भाई ने रोला पा दिया। के रोला पा दिया? भाई कह रहा, सरपंच साहब, तो हम कह भी रहे हैं भाई, मन्ना छोरे लुआ दिए, चौकीदारी मा भी लुआ दिए। अच्छा। अगला बाहर मुल्कां मा भी भेज दिए। अच्छा। तो क्यों गंदम वगैरह, फुट्टी फुट्टी भी ले लू ले हम। हाँ, हाँ, हाँ। तो और बाहर आढ़त का काम है, हिसाब फिर, आढ़त का बिजनेस सारा फिर। तो भाई न्यू कह रहा, तन्ना तालीम क्यों नहीं दुआई छोरयां ता, तन्ना नौकर बणा दिए, बिजनेस क्यों नहीं सिखाए? किसने कहा? किसने कहा भाई? भाई फौजी साहब, तन्ना कह्या है? मन्ने तो कोनी कहा भाई। सरपंच, सरपंच साहब, आज भाई नंबरदार, टिटकारी नहीं मार। देख सेठ, बात ये होवा भाई। तै भाई उरे मेरे लवा होके बैठ, मन फिर तेरी समझ आवेगी थोड़ी सी ना। क्यों? क्यों, तन्ने सुणा भी उच्चा है। अच्छा, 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 अच्छा। हाँ। सही भाई, सही। यो रोला है ना तेरा। सही भाई, सही, बिल्कुल सही कह रहा भाई। अच्छा, और ऐसा जगह ना देवा। हाँ? तन्ने के करा? किसने? तन्ने। अरे भाई, हमने क्यों नहीं करा? हमने बहुत कुछ करा। तन्ने के करा? के करे हम? कुछ भी नहीं। असल काम तो हम कर रहे। हम कमा रहे, हम खा रहे। ना, ना, इसी बातें कोनी। काम नहीं करा, तो थारा काम में उतर जा। किस तरह उतर जाए म्हारा? बॉर्डर पे हम खड़े भाई। हाँ, वो हाँ, यो बात तो, यो ठीक बात सै। है। यो बात तो है भाई। पाक फौज! जिंदाबाद। पाक फौज! जिंदाबाद। अरे मामू, देख ले काम। हाँ, ये सलामू के काम देख ले। सलामू के काम आ ये जाए। बेबी फौज इसका मायने है। है ना? नस नस में। भाई, तै रिटायर हो लिया के? मैं कहता तै रिटायर हो लिया। अरे फौजी कबर में उतर जा, फौजी है रेवा। अच्छा, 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 अच्छा। नाम पड़ जाएगा फौजी, हकीकत मा फौजी है तो। भाई, या मुल्क है ना पाकिस्तान। हाँ। अमरीका दुश्मन है म्हारा। हाँ, ठीक है। इसराइल म्हारा दुश्मन। हाँ। सारी दुनिया के मुल्क है ना, दुश्मन बण रहे। हाँ। अच्छा। यही तो बदनाम कर रहे फौज ना। अच्छा, अच्छा, अच्छा। हाँ, अवाम का जहन खराब कर रहे भाई ये। ना, ऐसी बात कोनी। मैं तो मुल्कां मा फिरूँ हूँ, तो बाडरां पर आवां। अरे थमने के पता भाई, थम हो ताजर। हाँ। सही है भाई। भाई लंबरदार साहब, फैसला करिए भाई। ताजिर जो है ना, उनकी एक के कौम बन गई। फौजी साहब, थम काम अजीब बात करण लाग रहे हो। हम तो जाणां यो सारा रोळा अपोजिशन पा री है, म्हारे भी खिलाफ, म्हारी फौज के भी खिलाफ। अरे भाई, तम तो लोगां की गोजियाँ खाली करो। कौन सी? एमएलए, एमपी बताओ, हमना कौन सी बात नहीं पूरी करी? हमना कह्या था बिजली सस्ती करांगे, कोई करी? बिल्कुल नहीं करी तुमना। हैं? हमने कह्या, जो रुपया की वैल्यू ठा द्यांगे, डॉलर ना हम नीचे ले आवांगे, हम कोई ल्याए? बिल्कुल नहीं ल्याए। हमने कदे झूठ बोल्या? ना। हमने कितनी नौकरियां देनी थी, किसे सै दी? एक कोनी दी। हैं? मेरा योही तो सवाल था, तो तुमना स्कूल कितने बनाए? अच्छा, स्कूल, स्कूल बनाए हमने। बच्चे कितने पढ़ाए उना स्कूलां मा? बच्चे तो, कोरोना आ गया। ले, कोरोना आ गया तो भाई, बच्चे घर में भी नहीं पढ़ते। आया यो, साल हो गया। कोरोना भाई, आया। हमने के करा? अरे भाई, हमने म्हारा, खा पी के इस मुल्क ने म्हारा एक के नारा था। यूं ही खा गए। हैं? म्हारा एक के नारा था। कदी किस पार्टी में बिक जाओ, कदी किस पार्टी में बिक जाओ। इब लंबरदार साहब फैसला करेगा। स्टेज के अदाकार बन जाओ भाई तुम। देखो जी, म्हारा है जे जी ए नो। हाँ भाई। जेहड़ा ਜਿੱਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ। ना भाई, देखो, बात सुन लो भाई, चौधरी साहब। जी, बोलो। कुछ भाई तो। तै न्यू बता मन्नै, तै ताजिर है। हाँ। कितने बच्चां से बिजनेस सिखाया था? वो तो एक भी नहीं भाई। तो फिर तन्ने के करा भाई? भाई, मन्ना नौकरी लुआई। नौकरे बणाए ना? हाँ। ताजिर कौन सा बणाया, बिजनेस किस सा सिखाया भाई तन्ने? ना, बिजनेस तो कोनी सिखाया, ऐसे झूठ मारूं भाई? नौकरी के पीछे ला के नौकर बना दिए मैं। हाँ। के करा तन्ने? हाँ, यो शायद मेरी गलती है भाई। ना, इन्हां ताजर बणा देते तो इसका काम सारा बंद नहीं हो जाता। तन्ना कौन सा फौजी बना दिए भाई? मन्ना बहुत भर्ती करवाए भाई। कितने कराए भाई? मन्ना 3-4 लाख भर्ती करवाए। ओ अल्लाह। यो तो, यो तो झूठ। देख ले भाई, लंबरदार साहब, ना, सुन। 8 लाख की फौज। हाँ, 4 लाख। 4 लाख, 1 लाख करवा दिए। देख ले भाई, लंबरदार साहब। 3-4 लाख भर्ती करवा दिए भाई। गड्डी तो नहीं छोड़ दी। ना भाई। ठाकुर साहब, तन्ने के करा? यार, हमने के कुछ नहीं करा। अरे सुन लो। खड़बंजे किसने लगवाए? अरे निंगा सुन लो, वक्त के बोल। हैं? खड़बंजे किसने लगवाए? ओ भाई, मेरे बात सुन लो। हाँ। वक्त के बोल सुन लो। सुना। मैं फौजी। हाँ। मेरा बाप फौजी। हाँ। मेरा दादा फौजी। हाँ जी। मेरा पड़दादा फौजी। हाँ जी। और भाई, इंडिया में भी फौजी थे। हाँ। और भाई, पाकिस्तान में भी फौजी। अच्छा। पर ये मसला ये हो रहा भाई, कुछ कम भर्ती होगी है शुरू हमारे लोगों की। हाँ, भर्ती भुर्ती कम हो रहे हमारे लोग। वाकई। बाकी जो मन्ने यो जो 3-4 लाख बताए ना, जो मैं साब लाऊं, मेरे खानदान ना 3-4 लाख पूरे कुणबे ना करा दिए होंगे। वो तो पता नहीं कड़ा कड़ा तन्ने होएंगे ना। हिसाब था भाई, हिसाब। हाँ। सलामू भाई, जो तन्ना करा वो बता। हाँ भाई। तन्ने जो करा वो बता। ये तो मतलब भाई, काफी भर्ती करा दिए भाई। हैं? काफी करा दिए। काफी कितने? हैं? देखो भाई, बात ये हुई, ये तो मार रहा था टिटका। या पेन और कॉपी, लेकिन आपकी नौकरी पूरी हुई। कोनी लिखा। आपने ये कहा, ये बाकी भाई, भर्ती बहुत करवाई। भाई, मन्ना तो बिजनेस कोनी करवाया, मैंने बताया, मन्ना चौकीदार लुआ दिए, भर्ती बहुत रेहड़ियां लुआ दी मन्ना, रेहड़ियां, चौकीदार तो लुआए ना भाई मन्ना। है ये भाई। तो तन्ने नौकर बना दिए ना सारे। ना भाई, देखो बात सुनो। 2 रुपये तो लेके आ रहे हैं। तै भी 2 रुपये तो लेके आ रहे हैं ना। तै भी कौन ना आगे लेके नहीं आया। अरे, असल बात सुन लो। ये जो ताजिर है ना और इन सियासतदानों का गठजोड़ है, ये अपना जितनी भी फैक्ट्री फुक्ट्रियों का टैक्स पूरा देते ही, सरपंच जी, सठिया गया। ये, ये सठिया गया। इसका दिमाग ठीक हो। शरीफ माणसां पे इल्जाम लगा रहे, दो शरीफ तबके पे इल्जाम लगा रहे। बिल्कुल, बिल्कुल। जे हम ना हुआं, ये मुल्क बिल्कुल भी ना चल रहा है। बिल्कुल भी। सियासतदान ना हुआ मुल्क। हाँ जी, यो हमे चलावां। अरे थम खा देखो, देखो, गाम मा, गाम मा दो भाइयां की लड़ाई हुआ है। हुआ है। एक जना म्हारा मुखालफ पर्चा करा का हुआ है, हम उससे ऊपर की दफा का पर्चा करावां। हाँ, यो एक काम रह गया था। करावां के नहीं? हाँ। दोनुआं ना खूब खूब लड़ाओ। लड़ा कर फिर सुलह भी करवावां। सुलह करवावां ना। सुलह बाद में। जे हम ना हुआ तो मुल्क चले है ना, हम ना हुआ तो थाणा ना चले, हम ना हुआ तो इनका कारोबार ना चले, हम ना हुआ तो ब्यूरोक्रेसी ना चले, हम ना हुआ तो ठेकेदार ना चले। हम हाँ तो सब कुछ है। बस ये लड़ाई दंग्यां तक ही रह गए। स्कूल कितने खुलवाए? स्कूल? या बात भाई सही करी। असल में बात पता क्या है? या बात भाई तने सही करी। असल में ना सलामू ठीक कह रहे हो। हाँ भाई, बिल्कुल सही। सरपंच जी भाई, सोलह आना बात सरपंच जी, करी, गज काट दिए तने। सरपंच जी, बात ये है, 2.5 साल हो गए। बैठ जा फौजी। बैठ जा। नहीं भाई, अब बैठ जा। बैठ जा, बैठ जा। अब बैठ जा। बैठ जा, बैठ जा। मेरे बाप, बैठ जा। बैठ जा। बैठ जा, फौजी साहब, बैठ जा। बैठ जा, बात करेंगे। बात ये है सरपंच जी, हमने 30 साल तक तो स्कूल-स्काल भतेरे खुलवाए, दो-तीन तो हाँ, ये स्कूल खुलवाए थे मैंने सिंध में। वो बेलियां का मेरा फोन आ गया, बोला जी, भैंस राखण को जगह कोनी मिलती, मैं अपने बनाए कोठड़ी, उठा बांध लियो। उठा बांध लो। तो खुलाए थे। खुलाए थे। 30 साल तो हमने काम-कुम करया। फिर वो संगी बेलियां ना नप लिया। उरै भी ना, ये बता, पंजाब के भी खुलाए हमने थे। डैम कितने बनवाए? डैम? हाँ, बोलो, डैम कितने बनवाए? भाई, बात सुन ले मेरी। हमने डैम बनने नहीं दिए। भाई, 2.5 साल हो गए, 2.5 साल हो गए, बजट ए कोनी म्हार पे। क्यों नहीं बजट भाई? पूरे 2.5 साल हो गए, 2.5 साल हो गए, खजाना खाली है। यो देख मेरा बाप, यो देख। भाई, गोजी तो तेरी खाली है, बैंक भाई भरे पड़े। बैंक भर रखे होंगे तुमने। खजाने खाली। अरे, अमेरिका में इन पा दौलत। सही कह रहा भाई। कुछ भी कोनी। कुछ भी कोनी रहा भाई। कनाडा में इन पा दौलत, सही कह रहा। दुबई में इन पा, बर्तानिया में इन पा, खजाने के खजाने। इतनी मिलकत तो इस पाकिस्तान में कोनी, पाकिस्तान की जितनी मिलकत इन जालमां ने भाई अपने कट्ठे ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, म्हारा नाम पर तो रुपया भी कोनी साबित होया। जे छोरे छकरियां ना बना ली, या किसे दमाद जमाई ना बना ली, तो हमारा के कसूर इसमें? उसमें हम के कर सकां? कित सा ये दमादां पर, जवाइयां पे कित सा आगी वा दौलत? किस तरह बना ली? किते तो था अरे, मुल्क ने ये खा गए। किते तो सुकून कितना था। भाई, नंबरदार, चौधरी, सरपंच, मुल्क ने ये खा गए। अरे, बदनाम इन ना ए म्हारी फौज कर रखी है। सही कह रहा मैं, सही कह रहा। सरपंच जी, बात सुन लो। एक तरफा ये बात गलत। हम टोटल 350, 400। इंडिया ने मुंह देवां। ये 8 लाख हाँ। सही। खा गए हम। हैं? हैं? सालाना बजट पास होवे है। हाँ, हाँ। एमपीए, एमएनए का कोटा में। हाँ। वो कित लाग गए? तनख्वाह पर। वो आप पहले खा जो थम ले गए। ये काम नहीं करते। कौन सा करया? मन्नै तालीम दिखा दो कित है। भाई, तालीम म्हारा काम नहीं देणा। म्हारा काम स्कूल बना के टीचर लगा देणा। ये है उस्तादां का मसला। हैं? ये है उस्तादां का मसला। उस्ताद कौन रखेगा? हैं? उस्ताद जो भी, सरपंच तेरे साइन आवे हैं, रिकमेंड हो के एमपीए धोरे, इसकी सिफारिश आवे से, ये फोन कर दे है मेरे धोरे। मामू, न्यू बात है ना? फोन कर दे भी फलाना टीचर राख लेना, अपनी बात हो ली। न्यू ही है, न्यू ही है। जी, बगैर बात का हमने कदे कोई बंदा राख्या नहीं। जिसका मामू का फोन आ जाए, मामू गैले जेह्ड़ा बातचीत कर ले है, प्यार मोहब्बत मामू गैले करे है, क्योंकि सारा हम तो इन्हें का सिर बचा रहे हैं। अरे भाई, इसके मामू हमारा सिर मामू बचा रहे हैं। इसके मामे का छोरा हुआ, 3 साल पहले सेनेटर बनवाया इनने। ये भाई माल दे भाई ने। हैं? सेनेटर बनवा दिया। भाई, ये तो हम बिजनेसमैन। ये मन्नै इस तक पूछा तो मैं तो टूट गया। पेट्रोल पंप इस पर कम त कम 30-40 तो पेट्रोल पंप है इस पर। ना, ना, दो हाँ, दो। ना, ना, झूठ बोल रहा हूँ। भाई, दो 30-40 पेट्रोल पंप है। हमने सब पता। अरे फौजी साहब, फौजी साहब, कागजात चेक कराए थे मन्ने। नैब आले आए थे इसके भी धोरे, मेरे तो पीछे पड़े रहे थे, इसके भी पीछे पड़े। सच्ची बात। चेक कराए, दो ही पेट्रोल पंप से। थमने ना भाई, दो कोनी, 16 पेट्रोल पंप है। वो 16 से, तेल तो म्हारा है सर, टेक्सटाइल किसी में किसी ना है। किसी का। पता नहीं कितनी फैक्ट्री है, खरबों पति है यो। और किस तरह बात कर रहा है, जो इनने चंदा करके दे दो कोई। नंबरदार साहब, तो फैसला कर दे, कितने इल्जाम का इल्जाम ला रहा है। अरे, इस तरह रहवां जो इनने कोई चंदा करके दे दो। नंबरदार, मुल्क ने लूट के खावेंगे। हाँ। हमने के खाया भाई? हैं? अरे, इल्जाम लगा रहे म्हारा, म्हारा बता दिया। हमने कुछ नहीं खाया भाई। म्हारे खिलाफ, रोज तो बार्डर पर लड़े हैं। अरे, यो म्हारे खिलाफ तो साजिश है अमरीका की। तनख्वाह तो हम देवां ना भाई। थप्पड़ मार के तो लिया। खाओ हो। नहीं, बात सुनो मेरी। अरे, थमने यो आवाम मार दी। सरपंच जी, सरपंच जी। अरे, हमने रोना आवा। ये बढ़ रहा है। अरे, हमने रोना आवा, यो आवाम मार दी थमने। हमने कड़ा मार दी? कड़ा मार दी हमने? अरे, भूखी मार दी। अल्लाह के बंदे, 100 रुपये कमावा मुल्क पूरा, 97 रुपये तो थम ले लो डंडा दे के, 3 रुपया में के करां? के करां? 3 रुपया में म्हारे भी तो बाळक हैं, ये भी तो म्हारे गैले पैसा लगावे, फिर एमपीए बणा ना, न्यू ए थोड़ा बण जा। एमपीए। अरे, दुनिया की बड़ी-बड़ी ताकत, इनने के पता के दुश्मन सारे पाकिस्तान के जो खिलाफ हैं ना, पहली टारगेट फौज है। मन्ने न्यू बता, अपना दीन ईमान से बताइए तो मन्ने। अरे, तेरे जितने भी जर्नल्स हैं, जितने भी रिटायर हुए हैं, मन्ने बता कौन सा लाहौर में रवे, कौन सा कराची में रवे, कौन सा इस्लामाबाद में रवे? सारे तो जा के लंदन बैठ जो थम। अरे, हम तो न्यू जावां, देखो। हैं? चौधरी, बात सुन ले भाई। आए। ना, ना, बात सुनी कर भाई। देख, ये बात नहीं है। ना भाई, बात सुनी कर भाई। भाई चौधरी साहब, जब हम आए हैं, फौजी की बात सुन रहे हैं, हमारी तो सुनी नहीं रहे। नहीं भाई, थारी बातें कोनी सुनोगे के? भाई, मेरी सुन ले बात भाई थोड़ी सी। भाई ने जो ये बात करी है ना कि ये बाहर जावां, बाहर तो हम जासूसी करण जावां। क्या की? जिब उठा रहेंगे तो पता चलेगा ना उनके लक्षणों का हमना। न्यू किस तरह पता लगेगा भाई? आहो। हैं? हम जावेंगे तो हमने उनका पता लगा ना, के अजाइम हाँ, के करतूत हाँ। जान छुड़ाने का अच्छा रास्ता है। खेल रहे हैं। वाह भाई वाह। हम अंदर बड़ का म्हारे बाळक भी हजम कोनी ना। खबर लेगा। म्हारा बाळक जे करदा कोई फ्लैट ले ले लंदन में, वा भी हजम कोनी। अर इनका ए टू जेड, कोई एक भी कोनी इसा इनका सरपंच साहब जो पाकिस्तान में रहंदा हो। मैं गए। इब सरपंच साहब, इब फैसला थम करो। फैसला करो। के करना? भाई, थारा फैसला जो है ना, मेरे से है जोर, थारा फैसला तो कोई और ही करेगा, क्योंकि तीनों जो है ना रांगड़ कठ्ठे हो गए और जो है, थारा फैसला सरपंच से है जोर। भाई, नंबरदार साहब, तुम भी तो रांगड़ है। भाई, तुम्हारा फैसला क्यों नहीं कर रहे? माननी तो थमने है कोनी। क्यों नहीं मानने? मानने के भाई। के करा फिर, बता भाई। मैंने बताया ना भाई, मैंने छोरे बाहर मुल्क भेज दिए। नौकर बना दिए? हाँ, नौकर। नौकर बना दिए। तन्ने भाई कितने के स्कूल खुलवाए? यार, मैं तैने बताया ना भी, जिससे हमने पार्टी बदली ना, हाँ। हम तब्दीली कानी गए थे। सही है। म्हारे बजट कोनी, बहुत खाली यार, हम अकेले। उससे पहले 30 साल हो गए। 30 साल हमने भतेरे स्कूल खुलाए। अरे भाई, हर तालीम की है। हर हैं? कोई अफसर लाग गए, सीएसएस भर्ती कराया कोई अफसर, पढ़ लिख के कोई अफसर भर्ती होए? यो तो तेरा दौर में कराया। यो तो बात नंबरदार तेरे सोचने वाली है। यो तो होई तो है, खैर, किते ना किते गलती तो होई सै। हाँ भाई फौजी। करना तो चाहिए था नंबरदार। तन्ने भाई, तन्ने के करा? लगवाए तो भतेरे छोरे, पर इस पास ध्यान ही कोनी गया यार। एक स्केल, दो स्केल, तीन स्केल आली दे ही होंगी थमने अपने नीचे रखने खातर। ना, नौकरियां तो हमने दी यार, पांच स्केल तक दे दी होंगी। नहीं, हमने यूं तो 16 में टीचर भी लवाए, 14 के भी लवाए। हाँ, बस, सीएसएस कोनी, भर्ती नहीं करा। सीएसएस कोनी। एक तो नहीं लगवाए। सरपंच तै ठीक कह रहा है, एक तो तालीम की कमी रहा, एक तो छोरे पढ़ते कोनी। सच्ची बात पूछा। म्हारे छोरे में यो भी है। पढ़ते कोनी, क्योंकि हमने यो खास आदमी आपका राख रखे अभी कौम में से छोरे को। अरे भाई, बात सुन लो। इससे जिद भी पूछा हर ना। चीज में तो मिलावट है। इससे भाई जिद भी पूछा ये ना। फैक्ट्री वाले जितने भी हैं ना, अरे जिद भी पूछा इनसे, नकली माल बनाओ सारा। कड़े सारे अरे माल की बात, कड़े आवाम सारे की सेहत बिगड़ी। अरे सलामू मामा, बात कुछ और हो रही। हम भर्ती कराओ ना। जो है थारा रोला, थम टांग अड़ाओ। हर मामला में टांग अड़ाओ, हर मामला में। ना थारा काम नहीं सर। हम सियासत करो। भाई, हम तो नकली। अच्छा। नंबरदार थे आप। मामा साहब, ये पूरा का पूरा देश सै नकली, सिर्फ ये असली सै। ते मेरी भी सुन ले। जी भाई। इनने भी अपनी मान ली। सही है भाई। यो कोनी मानना है। इसने भी अपनी मान ली। हाँ। यो कोनी मानना है। ठाकर साहब हाँ, ने। ये कोनी मानना। यो कोनी मानना है। ठाकुर। सलामू, तन्ने के करा? मन्ना। हाँ। इसने कुछ नहीं करे, हाँ, मानना ही मन्ना कोनी। बहुत कोशिश करी। बहुत कोशिश करी। सुन लो भाई। कितने छोरे लगवाए? मेरी बात सुन भाई। मन्नै बहुत कोशिश करी, हाँ। पर सिस्टम खराब है। वो कौन सा? कोई नया सिस्टम आना चाहिए भाई। वो किस तरह होगा भाई? सिस्टम? हाँ। मैं बता दूं। हाँ। आजकल इन्होंने म्हारे सरपंच तै कह रखी सै, हाँ, भी सिस्टम बदलो। सही। ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह के नाम का भाई निजाम है। ये भी एक कहा भी सदारती निजाम ले आओ और बस सिस्टम। यो सही है भाई। ये इस पास आ। यो सही है। आवाम का भला नहीं होवेगा। ये भी इस पास चल रहे। आवाम का भला। आवाम का भला किस तरह होगा? काम वो कौन, मेरे कौन को करना देगी। है? किस तरह होगी? एक काम तो कर दे कोनी तुम। कौम तकसीम कर दी भाई? तुम काम तो करते कोनी। हम बहुत काम कर। के काम करो? हम दिन में काम करा, रात ना काम करा, बॉर्डर पर बैठे हम। वो तो ठीक है, हम मुल्क के दुश्मन बैठे हैं। उनका भी भाई मुंह दे रहे, पाकिस्तान में उनके एजेंट है, उनका मुंह दे रहे। हम तो भाई छोटे से बजट में बहुत काम कर रहे। तन्ने अपनी कौम खातिर ये कुछ कर रहे हैं। ना मना वो ये बात मान नौकर लगवाए होंगे। नौकर बनाए हैं। चपड़ासी। चपड़ासी बनाए हैं। ड्राइवर। ड्राइवर बनाए हैं। मतलब झाड़ू देण वाला फैक्ट्रियाँ में, कोई चाह आला, इस तरह वाले राखे हैं। तन्ने भी कोई जीएम नहीं लगाया कोई अपना छोरा, ना कोई हाँ, यो मेरी गलती है सर। एडमिन लगाया कोई अपना यो मेरी गलती है, छोरा तन्ने, ना, यो मेरी गलती। कोई मतलब बड़े जितने भी मिलां में हैं या पेट्रोल पंपां पर मैनेजर लगवाया कोई अपना? ना। अच्छा भाई, मैं जाऊं चौधरी साहब। फौजी, बैठ भाई। बैठ तो बैठ, बैठ जा भाई। भाई, मन्ने काम है। ये रोला है। बैठ जा भाई, बैठ जा। यही तो मसला है इनका। इनके नारे ला ला काम। भाई, हाँ। बड़ी मीटिंग आ। फौज जिंदाबाद, तो बैठ, बैठ जा। जा। पाक फौज जिंदाबाद, तो बैठ जा। वाह जी। बैठ जा, बैठ जा, बैठ जा, बैठ जा। बैठ जा भाई, बैठ जा। फौजी साहब, इन्हें काम करना, फैसला मुका कराना दे। कुछ भी कोनी, बैठ जा। फैसला मन्ने लागे होंदा कोनी अपना। ठीक है, थम मानो नहीं। ना। ना। एक बात सुनो सरपंच जी, फैसला तो कोनी होवे, कोनी होवे। पर मसले का हल निकल सके। भाई, जे ये करे म्हारे गेला हाथ मिलावा। थारे गेले। हाँ। थारे गेले। हमारे गेले, हमारे ऊपर भाई है ना। अरे जिस तरह ये म्हारे गेले रहवे, और जिस तरह यो आवाम है, हाँ। यो भी बीच में आवे, सरपंच जी आप भी बीच में आओ। हाँ। ये न्यू करके, जे पूरी कौम न्यू करके भाई सारी इकट्ठी होवे। अपने छोर्यां ने पढ़ाओ, अपने मुल्क की मईशत ने खूब ऊपर लेके जाओ अर अपनी पाक फौज का साथ दो। दो। जिंदाबाद जाएगा पर। पाकिस्तान जिंदाबाद।